Mésyé é dam, bèl bonjou. Jenn gason, jenn fi, granmoun, granpapa, granmanman, bèl bonjou, oben bèl bonswa, si sé pandan lannuit kè zò ka pran chenn-la YouTube la. Kon yo ka di an gran fransé, an ka salyé zòt. An ka ba zòt on bèl lanmen virtyèl, oben an ka ba zòt on gwo bo virtyèl. Zò ka pran sa-la zò vé la, pa ni pwoblèm. Nou jédi 20 òktòb 2022. Tit a lèson a jòdi-la, sé "Séla ki ka dòmi adan pousyè-la". Séla ki ka dòmi adan pousyè-la. Mé kon di pawòl-la, nou pa ka dòmi, nou ka tonbé anfwamenm adan lapriyè-la. Mèsi Papa, nou jòdi jédi, nou ja prèskè bout épi lèson-lasa é nou ja aprann onlo. Mèsi dè kontinyé aprann nou jòdi-lasa osi, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòs, kon nou ké vwè'y, Nouvo Tèstaman-la ka palé onlo dè rézirèksyon a sé mò-la. É kon nou ja di'y, lidé a rézirèksyon a sé mò-la ka palé osi adan Tèstaman pasé-la. An tan a Tèstaman pasé-la, sé moun-la té tini èspérans a rézirèksyon-la final-la kon nou menm. Mart, ki té ka viv an tan a Jézi, i té tini li osi èspérans-lasa. Jan 11, vèsé 24 ka di nou sa: Mart, li réponn li: "An sav kè i ké résisité pou rézirèksyon-la, lè dènyé jou-la ké rivé." Alòs, pa ni pon ladoutans si sa, kè sé Jwif-la té tini on lakonésans dè rézirèksyon-la pou sé dènyé jou-la, menm si yo tout pa té ka kwè sa. Ou pé vwè sa adan Akt 23, vèsé 8, ki ka di nou sa: Paskè sé Sadiséyen-la té ka di kè pa tini pyès rézirèksyon, é kè ni lanj ni lèspri pa ka ègzisté, alòskè sé Farizyen-la té ka pwoklamé sé dé biten-la. An ka envité zòt a li Danyèl 12 é chèché ki èspwa a rézirèksyon ou ka twouvé la, adan sa kè gran pwofèt-lasa maké. Alòs, Danyèl 12 ka palé dè tan a oprésyon é dè déviré a lavi-la. É i ka palé osi dè tan-la ola ou vwè kè tout biten ké fin, ében, sa ka rèsté on sikré. Sikré ki vé di secret an fransé. Pran tan a zòt li trankilman pasaj-lasa. Alòs, Danyèl 12, vèsé 1 ka apiyé si Michèl, gran prens-la, é sa kè i yé ka fè moun kozé onlo. Dépi chak sé gran vizyon-la adan liv a Danyèl-lasa ka bout si manifèstasyon a Kris é dè wayòm a li, alòs, sa dwèt èt menm biten-la pou sa ki ka konsèné pasaj-lasa. Adan liv a Danyèl, nou ka twouvé sé koudzyé-la si kréati divin-la, konsi i sé Prens a larmé-la, Danyèl 8, vèsé 11, Prens a sé prens-la, vèsé 25 la, Mési-la, Prens-la, Danyèl 9, vèsé 25, é anfen dè fen, Michèl, gran prens-la, Danyèl 12, vèsé 1. Konsa, nou dwèt èt nou osi rikonnèt kè Michèl sé Kris. Sé pasaj a Tèstaman pasé-la kè nou vwè pa ni lontan, Jòb 19, vèsé 25 a 27, Psòm 49, vèsé 15, Psòm 71, vèsé 20, Ézayi 26, vèsé 19, ében, tout sé pasaj-lasa, yo tout ka palé dè rézirèksyon a sé jis-la. Mé Danyèl 12, li, i ka palé dè on rézirèksyon a sé jis-la é dè séla ki pa jis. Lè ou vwè kè Michèl ké mèt li doubout, on gran lafoul moun ki ka dòmi an péyi a lapousyè ké lévé. Sé yonn adan yo la pou lavi-la ki pa tini bout, é sé lézòt-la pou wont-la, pou on lonnè pèdi ki ké diré pou tout tan. Onlo moun ka konsidéré kè vèsé-lasa ka palé dè on rézirèksyon èspésyal dè on pati moun ki ka twouvé yo ki sé dé fidèl, é osi séla ki pa fidèl la. É sa, lè ou vwè Jézi ké déviré. Dé kavo ka ouvè. Onlo adan séla ki ka dòmi adan pousyè-la ké lévé. On pati adan yo pou lavi-la ki pa tini bout, é lézòt-la pou wont-la, pou wont-la ki pa ka fini. Danyèl 12, vèsé 2. Tou séla ki mò adan fwa-la, adan mésaj a twazyèm lanj-la, yo ka sòti dè kavo a yo, glorifyé, pou tann palé dè alyans a lapè-la ki fèt épi sé fidèl-la ki ka obsèvé lwa a Bondyé. É ankò, séla ki pèsé'y, Apokalips 1, vèsé 7, séla ki fè jé èvè Sovè-la lè ou vwè i té ka agonizé. Sé lènmi-la lé pli rèd la ki kont vérité-la é kont pèp a'y. Yo osi, yo ké résisité pou kontanplé glwa a li, é sé lonnè-la ki rézèvé pou sé fidèl-la. Ellen G. White, ou ka twouvé sa adan Trajédi a sé syèk-la, Doral, Florid, édisyon IADPA, 2012, chapit 40 la, paj 559 la. É sé si sé bèl pasaj-lasa kè nou ka fin pou jòdla, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi, awè, ou pa ka dòmi menm. Ou pa ka dòmi é ou vé pa kè nou, nou rèsté ka dòmi adan pousyè-la. Dayè, nou tout ké lévé. É nou tout ké pran sa ki la pou nou. É sa ki la pou nou ka dépann dè chimen-la kè nou pran adan lavi an nou la. Dèstiné an nou sé dèpi aprézan, é sa ka dépann dè chwa-la kè nou fè la. Chak moun lib dè chwazi, men Jézi ka di'w chwazi lavi-la pou kè ou viv. Alòs, annou chwazi Jézi, piskè sé li ki lavi-la, vérité-la, é chimen-la. Konsa, nou pé pa twonpé nou chimen. Mèsi anpil pou sa kè ou aprann nou. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.